স্যার, আমি পানি খাওয়াত লাগিয়া ফুকে ফুকাই দিছি। আমার তো খালি ভিতরে যাই খালি খেতে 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 করে। ঔষধ, অগু দেখলাম হারপিক, ও ফুক মারার ঔষধ, ও কইলা, ঔষধ উল্টা খাওয়াইছি। হে? ঔষধ উল্টা খাওয়াই দিছত নি? আল্লাহ, তুই যে ভাই আমারে জানে মারাই দিছে, জানে মারাই দিছে যে। ও সব, দেখছো নি কি কাণ্ডখান করছে? ডাক্তারর ঘরর ডাক্তার, তোর বংশর কুনুগু ডাক্তার আছলা নি? হে? কিতা করছত বুঝাইছে নি গো? কি, হারপিক খাওয়াই দিছে রে ভাই, দালাই ফালাই দিছে। খানা বে, আঙ্গা গুতা লইয়া রে, আমার সিগারেট না জ্বলাইলে, বুঝছো নি, আমার পায়খানা ক্লিয়ার না। দৌড়ে, দৌড়ে। হায় রে, হায় রে, সিগারেট। নেও, খাও, খাইয়া মরি যাও। আর মরা কিতা, 156টা বেমার আছে, আর বাঁচতাম কিতা? আর যে তো খালি কিতা রাঁধছস বে? ডাইল পানি কত আর রাইন্দা থইছি। ডাইল রান্না লাগে, বাসা যাইব নি কোনো? আমি যেন মুখো বানাইছি, সিগারেটর গুড়া, আরাম থাকবে, হয়ে গেছে। আনছো নি কিচ্ছু বাজার থাকি? ডাইল আনছি কইলায় যে, তুমি ইতা দি কেমনে খাইবায়? যদি কিচ্ছু আইন্না কইতায়, তখন তো ঠিক আছলো। আর সারা রাত্র খালি ঘুমাইবায় আর হুক্কুর হুক্কুর কাশবায়, তে ওদিকে পেটো বেদনা, তে ওদিকে সিনকারি মারের, তোমারে লইয়া কেমনে সংসার করতাম, হে? দুর বেটি, হরি দেই। কুনো আর মুরকর মারি আর ফিত গাল দিমু, হরি দেই। বিয়ানে উঠলাই পায়খানা টায়খানা করতা, তাইলে খাস খাস লাগাই দে। আমার 151টা বেমার আছে। ইতা সারা দুনিয়ার মানুষে জানে। তুই যা, যা, ডাইল বাইল যেতা আছে তাড়ি দে, খাইয়া আমি যাইতাম, যা। আর ওই সালার আমার বিড়ির টুকা থইলাম কই, ইতা কুন, কুনো হারাই দিছস তুই? হ্যাঁ? চুলাত নিয়া জ্বালাইছি। চুলা, কিতা কইছস, চুলা জ্বালাইছস? বিড়ির বান জ্বালাইতে কত এখন? তুই বিড়ির বান জ্বালাইতে কত? গদাই গলাইছে, কিতা করতায়? আর যাগি রে গো, সুনা বইন, যাগি। আর কুনুবা মুরকর মারি দিমু, আর নিজর টেকা পয়সা, যাগি যা। হর, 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 হর। ফ্যাশন ছাড়ে না বেটি। আর চুল আল্লাহ, আল্লাহ, কিছু মিলে, চুল মিলে গেছে, বেটির যে চুল, আমার চুল স্টাইল ঠিক আছে। উবাইতাম, বদনাম দি থাকি আমার এখানে। আনবে। পড়ি গেছো নি? হ্যাঁ? কিতা অইছে? পড়ি গেছো নি? ও, হায় রে, আমার বিড়ি গুলা তুলি দে। পড়িয়া মরি যিরা না, বিড়ি তুলাইতাম বলে তাইলে। বিড়ি তুলি দে, আমার কানি বন্ধ হইছে না। বিড়ি তুলি দে রে, হাই মারানি, বিড়ি তুলি দে। ও ভাই, ধরি মুখো দে, মুখো দে, মুখো দে। লাগিও না তুমি, ওরা বিড়ি উঠাইতাম তোমারে। চলো, চলো, ডাক্তারর কাছে যাইমু লইয়া। আর বিড়ি খানো ফালাও, ডাক্তারে ওরে দিবো গাইল। ডাক্তার কাছে যাইতাম। অউ তো তোমার ফাইল। টেবলেট ওই, না। অগু তোমার ফাইল, টেবলেট খাও তো। ওই গো ভাই, তুই যা, দৌড়ে, এটা আমার জান গেল কি? আল্লাহ। যন্ত্রণায় আমি আর বাঁচতাম না। কি বিড়ি খাওয়া, সিগারেট খাওয়া। আজকে খাওয়া পাইলো না আমি। কিতা কইতাম, ওই আশা তো আবার আইলো না নি? বেইল তো ফাটা অই গেছে। আমি তো কইয়ার, মনো হুড়া হুড়া অই গেছে। ও, উঠতো, উঠতো না নি? ও, আমি কিতা অইছে, ব্যাপার জানো নি, আমি নদীত থাকি আইছি না নি, এর লাগি আমি আর খেয়াল করছি না। এখন তো চাইয়া দেখিয়ার আশা, হুড়া অইছে না, আইছে না ইগো, হারাম, চিন্তা করতরায় নি, চিন্তা করতরায় নি। আর বেমারি উমারি আইছে না নি আগো? ওগুলা তো খাওয়াইলা না। ও কিতা গো, আজ কি বার? আজ বৃহস্পতিবার নি? ওই। ও, এর লাগি মানুষ একটু কম আইতরা। ও বুঝবাইছি। আচ্ছা, এ রে। আর আইতো দেন ইগো, আইয়া ঘর হুরলো না। আইয়া কইবো কিতা? কইবো, আমরা ঘরও পরিষ্কার নাই। ওই, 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 খাবারে আসা। ও রুগী উগী আইতা, ঘর তো পরিষ্কার রাখতে লাগবো। লাগবো, লাগবো। আচ্ছা। ইগো আইলে আজকে ভালা ঠিকে হুনাইয়া দিও। ওই, ওই, আচ্ছা, ওই বউ, সবর করো, দেখো, দেখো, বেমারি উমারি আইন, আইবা, আইবা, আইবার সময় অর যখন। দুর বাবা, ঘরে একটু দুলে এটা আপনাকে দেখে গেছি। আইতাম, স্যার? ওই, আইতা তো, আইতা তো, চিন্তা করতরায় নি, এখন তান আইবার সময় অইছে নি? মাতে বুঝা যায় বেটা, তুই মনে আমরারে কামলা রাখছো, চিন্তা করতরায় নি। আও, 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 সাহেব, আইছুইন, আইছুইন, আও, তোমার ওখানতান লইয়া। স্যার, হে ডেইলি ডেইলি ওলা করে। আমি হেদিন কইছিলাম, তুই তাড়াতাড়ি আইস। আই, ও রুগী আওয়ার সময় অই গেছে, চিন্তা করতরা নি, ওখন হে আইছে। একটা কিছু পানিশমেন্ট দেইন। ওই, আও, আও, ওখানে যাও, আই যাও, ওতা সাফ করো, ওতা সাফ করো, ওতা হুরো, হুরো। চিন্তা করতরায় নি, উদানে মাদানে তান এখন আইবার সময় অইছে। এখন যদি মানুষ আইয়া যদি দেখে এখন সাফ করা, কিতা কইবো? কিতা কইবো? আচ্ছা তো। বলো, ওটা খালি। ওখান মুছো। আটা ওটা। ও সব ইগুন হুরা কিতার লাগি? আগে ও তোর ওখান হুর, তোর ওখান হুর। ঘরো তো জায়গা তো, চিন্তা করতরায় নি। ভাইয়া, আমি আগে বুঝিলে তো একটা মানুষ আগে আবার তুই তোর বাজু কি করলো? এখন ফুরসত নাই, মানুষ আইতরা, চিন্তা করতরায় নি। প্রত্যেক দিন দেরি করে, প্রত্যেক দিন দেরি করে, কাজ করতে গেল না। তোর বেটা বাদোর বাজে, আগর বাজে, কাম ইতা তুই, তাকে যে তো আমি কইলাম, আমারে কো বুঝি, পারতাম না, আমি আনু আরে এখন। সারি বিমল খাই লাইছি। আমি কিতা কইতাম, মানে কিবা খাইতরা কুনবা, মানুষরে কত না নিষেধ করলাম, কিতা বিমল খাইও না, বিড়ি সাবদা ইতা খাইও না, ইতা ভালা নায়, ভালা নায়। করিয়া হুনে আমার কথা? কথা লাগি তুই দুই দিন বাদে আদে হগুয়াই। ও স্যার, আইতাম নি? ও ও, কথা যাই। দেখি, একটু সাইড লউকা আপনে, একটু সাইড লউকা, হুদা লাগে সেই, বারে ফালাই দেও। আমারে আল্লাহ। দালাই যা, সাইড লউকা, সাইড লউকা। আমরা মিলে ছিড়ি না, স্যার। আরে তুরা সাইড লউকা আপনে, সাইড লউকা। বাদে আর উঠে বাবা। কি করে বাবা, হতা। ও আল্লাহ। উবারো, সাইড লোক। হে, ধর বেটা, দেখো। জলদি ধর। কমরো বিষে মরি যাইরাম। দেখি কি সাইজ। আল্লাহ, আল্লাহ। আল্লাহ। ও স্যার। কিতা হইছে? আর কিতা হইছে না? ও, অনো বও, অনো বও। অনো সিট আছে। এই, অনো বওয়ার জাগা দে। সুন্দর হইবো। হাত না। আরে, ও তো এরা ধরে না, দেখ না আমারে। আপনার কিতা সমস্যা? স্যাররে সবটা খুলিয়া কইন। অয়, খুলিয়া তো কইতাম। কিতা কইতাম, ম্যাডাম কইতাম নি না পুড়ির সমান কইতাম রে গো মাই, আমার কমরো বিষে আর দুইটা দিন থাকি সিঁড়িল আর বুঝছো নানি। আর মনে হয় প্রেশারে করছে জোর। কুনটা কামো লাগে না, আর না পারিয়া কইলাম, আমি ডাক্তার বেটারে দেখাই যাই। ও গাছ এগু বেচিয়া আইছি। আমার কমরো বিষখান তখন বালা করি দেখিয়া দিতা, বুঝছো না রে, বালা দোয়াই দিতা, নাইলে এগু ট্যাবলেট, একেবারে আর জীবনর লাগি বিদায় অই যাইতা। ও আচ্ছা, ডাক্তার তুই না আমি, হে? তার মাথাত যখন প্রেশার উঠি গেছে, কমরো বিষ অই গেছে, কিতা অই গেছে, কিতি অই গেছে, দোয়াইও তুই কইয়া দিতে নি? ইতা যদি তুই কইতে রে বাবা, তে আমার ইনো আইতে কিতার লাগি? আমার ইনো যখন আইছত রে বাবা, তোর সমস্যাখান ক, আমি দোয়াই দিমু, কিতা লাগবো, কিতা না, গুল্লি দিমু নি কি আনো কুনতা দিমু নি, তোরা সবর করো না। আচ্ছা, এ ম্যাডাম, এক কাম করো, তারে অনো হুতাও, অনো বেডো নিয়া হুতাও, হুতাইয়া তার কমর উদলাও, দেখি, দেখি, কমরো কিতা সমস্যা। যাও, উঠো, উঠো। চলেন। উঠেন। কিলা রে কাম গো? ধরিয়া নেও, ধরিয়া নেও, ধরিয়া নেও। বয়সর ভারে নি অত তো হইছে। ও হায়, হায়। দেখি, দেখি যাই। হয়, এটা কি আন্দাজে হুতা? ও ডাক্তার বাবু। ও, বুঝছি আমি। কইয়া দে, কাম করো। হ্যাঁ। ইঞ্জেকশন এগু করা লাগবো। ইঞ্জেকশন? ও। আল্লাহ, আল্লাহ, আল্লাহ। আল্লাহ, ডাক্তার, এই কিতা ইঞ্জেকশন মারতো? পরীক্ষা নিরীক্ষা কুনটা করলো না রে বা। ও আল্লাহ, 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 কথা দিছে। ও আচ্ছা, ইঞ্জেকশন মারা লাগবো রে বাবা। ইঞ্জেকশন ছাড়া অইতো না, ও স্যার। ও স্যার, ইঞ্জেকশন লইয়া আয় একটা। ও স্যার। ও স্যার, কইতাম রে, ডাক্তার দাও, ওখানে এখন আছে রে, ইঞ্জেকশন তো মারিস না রে বা। হে? ইটা কিতা কয় বেটা, ইঞ্জেকশন না মারলে অইবো নি, ও স্যার? আমি ডরাই নু। ইঞ্জেকশন ডরাইলে অইবো নি? কমরো বিষ কমতো, ইঞ্জেকশন মারা লাগবো। ইঞ্জেকশন ছাড়া অইতো নায়। কোনোমতে আমারে গুল্লি এক ফাইল দিলাও, আমি রাতে দুইটা বোলান খাইলিমু রে বা। ওই, এটা ডাক্তার তুই না আমি, হ্যাঁ? বুঝবে যাতে বাকি তা, এখন তো আমি ডরাই। ডরাইলে কাম অইতো, হয় ঠিক। ধর, লড়াচড়া করিস না, ফাড়াফাড়ি করিস, ও বাবা। ফাড়াফাড়ি কর। ও মাই গড। ওই, যা, ও ফাড়াফাড়ি, বাবা। ফাড়াফাড়ি, লড়াচড়া করতে। ও, যা, এবো মারছি না, এবো মারছি না, সবর কর তে, সবর কর। ও বাবা গো। এই, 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 চিল্লাইছ না, চিল্লাইছ না। ও সুধা বুঝলি বাবা, তোর বাবা মাথা ধরছি গো। ও, হুনো, এবো ইঞ্জেকশন রেডিউ করছি না, উবা। তুমি গাথি দিবা রে বা, গাথি দিবা। ও, ও, ও। ওই, যা। ওই, ওই, ধর, ধর। চিল্লাই, ধর, চিল্লাই। আমি নাই রে। ধর, ধর, ও শেষ, ও শেষ, ইঞ্জেকশন মারি দিছি। ও বাবা গো। ওই, ঠিক। ও বাবা। আমার এরা লাগে, তুমি বার করো সুই গো। ও বাবা। শুয়ে না, গেছে মনে হয়। আমি শেষ। হ্যাঁ। আমি শেষ। হেরান হয়ে আমি গেছি। শেষ। হ্যাঁ। ও। বার করছেন? অয় রে, বার করছি। আও, আও, উঠিয়া। এক কাম করো। ও বাবা। ওই, উঠা। আর ফুকানি বাদ দে, ওই, আয় উঠিয়া। উঠিয়া আয়। শেষ, আর কমরো বিষ নাই। ইঞ্জেকশন মারা লাগে, আবার উঠলে নি কমরো বিষ। ওই, আও। অখন তুমি দাঁড়াইয়া দেখো, শেষ। আর কমরো নাই। ও, দিল রে। ও, ইটা উদালা ফুল, হল উদালা ফুল, ইঞ্জেকশন মারি দিছি, আবার উঠলে নি কমরো বিষ। আরেক কাম করো। ও, হুদা ফুলাই খানো গেল। এগু তো খালি কাম চুরামি করে। চিন্তা কররায় নি। ও এখন ইঞ্জেকশন ওগুলি আবার দি ফালাই তো, ফালাইয়া 2 মিনিট জান লাগাইলাম না এখন। কই গেছে গিয়া। ও যা, ও না, ও না, ও ভাই, হুনি যাও। ও ডাক্তার বাবু, আমার এই বাজু খাই করে দিছে। আগে বইন না, দেখবা কমিছে। কমছে রে গো। আমরার স্যারে ইঞ্জেকশন একটা দিলে ওইটা বেদনা সব যায় গিয়া। ওই, ওই রে, এটা তো বুঝাইছি না, পরীক্ষা করছিলাম, ডরাইছি রে ভাই, বুঝছো না? বুঝছো নি? ডাক্তারর কাছে নিলে কুনু বেমার আছে পাইতো না তো। ডাক্তারে বেমার নাই, এমন কুনু বেমার নাই। তাও খালি তুমি ছাড়তা না, আমারও যন্ত্রণা শেষ অইতো না, আমি আর সুখ পাইলাম না জীবনে। ঠিক আছে, ডাক্তার সাহেব, রাতে, রাতে, রাতে। ডাক্তার সাহেব, আইতাম নি ভিতরে? ওই সাথে, আইতাম না। চলো, চলো। ওইটা। বাবা রে, তুমার লুক্কাগু ভালা আগে, লুক্কাগু ভালা, ভালা যাও। যাও, যাও, বাট্টার আগুন জ্বালা। আরে না। হলো, হলো, বাবা। ইয়াল্লা, ইয়াল্লা। ওইটা, কিতা সমস্যা? কও রে, কও। ও তো একটু একটু বিড়ি খায় না, একটু সিগারেট খায়, আর খাওয়া খানি আর কি, আর খাইতে পারে না, মুখে এক ফুটা রুচি নাই। লেট্রিনো গেছলা, আইজ আর লেট্রিনো যাইতে সময় রাস্তাত পড়ি গেছে। হন থাকি উঠাইয়া আর আমি লইয়া আইছি আপনার অনো। এ, কিতা কও তুবা? ডাক্তার সাহেব, আমার শরীরে এমন কুনু রোগ না নাই, দুই একটা রোগ বাদে সারাও আছে। ও একবারে কুনু খাই দিলে, একবারে খাইয়া হয় বাস্তা মানায় মরতাম, খানির জ্বালায় আইতে পারি না। আর বিড়ি অইলো আমার মেইন ফাইল, বিড়ি না খাইলে আমার উপায় নাই। ট্যাবলেট না খাইলেও অইব, ফাইল না খাইলেও অইব, কিন্তু আমার বিড়ি লাগবো, বিড়ি অইলো মেইন। বিড়ি ছাড়া আমি চলতে পারি না। ও প্রেশার বিড়ি দেও, আমি তো বিড়ি টুমাখান খাই যাই। ওই ইটা, অনো বও, অনো বও, অনো বও। চিন্তা কররায় নি, তোর তো বিড়ি খাওয়া, সিগারেট খাওয়া, এটা হনো শেষ করিয়া আইলে না, ডাক্তারর গেছে তখন আইলে। আর তুই অত বড় ডাক্তার নি, তোর ভিতরে অত বেমার, অত বেমার নিয়ে তুই কিলা চলাফিরা করতে রে? আর আমার গেছে আইছো তুই সারা বেমার, ভাই একটা নিতে গিনি। ইটা ইলা অইতো না রে বাবা, আগে ভাই পরীক্ষা করা লাগবো তোরে। অনো যা, অনো বেডো যা, আরে, এক কাম করো তুমি, তুমি অনো হুতাও তারে নিয়া, যাও, যাও, যাও। আল্লাহ, ইগুর হালত বেশ ভালা না রে। লইয়া আইছো, ঠিক আছে। ওই একেবারে শেষ করিয়া লইয়া আইছো। কিতা করতাম, ডাক্তার সাহেব, আইন না, ধরে আনছি আইজ। ওইটা, এক কাম করো, ওইটা দেখি, দেখি, ওগুটা লও ভাই, ওগুটা নে। ও যাও বা, ও যাও। বিড়াই হতো না রে বা। ও যাও, ওইটা লড়াচড়া করি। ডাক্তার সাহেব, একটু ভালা করি দেখউকা যে, আমার শেষ সম্বল। না, তাহলে চিন্তা করিও না গো, যাও, তুমি বও, তুমি বও, বও, আমরা দেখি, আমরা দুইজন আছি না। দেখরা নি, স্যার, দেখরা নি? ওগুরে এক কাম করো, ওগুর আতো ফাড়াফাড়ি ধরো, আতো ফাড়াফাড়ি ধরো, অনো ফাড়াফাড়ি ধরো, চিন্তা কথা, ধরো, ধরো। আল্লাহ, বেটি ইগুর ভিতরে কোনটা আছে নি? দেখুন, কোনটা আছে নি, না সব শেষ। ইগুর ভিতরে খানিয়ে মিছিল দে। ইয়াল্লা, ইয়াল্লা, ইয়াল্লা। ইগুর ভিতরে খানিয়ে মিছিল দে। চিন্তা কররায় নি? ইগুর ভিতরে তো এমন কোনো, হাছা কইছে, এমন কোনো বেমার নাই তার ভিতরে নাই, চিন্তা করতে, থাক তো কিলা ও যাও। বনমানুষ, বনমানুষ, চুল উল দিও তো কাটিয়া। আসিও না, আসিও না। হাছা কথা কইয়ার, হাছা কথা। স্যার, ইলাখান রুগী আমার জীবনেও দেখছি না, ও প্রথম দেখলাম, তে আসি উঠতো না নি? ওই, না, আমি আমার জীবনে আগে পাইছিলাম ওলাখান। তো হিগু আছলো গাঞ্জুরি, মদ উদ খাইতো। আর ইগে তো বিড়ি খাইয়া জিন্দেগি বন্দেগি যার, যার, আর যার কি, চিন্তা কররায় নি? এর কাম দেখরা নি, ঘুমাইয়া ঘুমাইয়া বিড়িটারে রাম টানের। হাছা মাত দেখা বাদে হাছা। এক কাম করি না। ইগুর যে আনলো তোর বেমার। ও বেটা, ও দবি, ফাড়াফাড়ি দবি, ফাড়াফাড়ি দবি, আর নইলে খাওয়াইতো না। ইতা বিড়ি করি, ইতার নেশা। বেটা না, এ দেখুন, এক কাম করি না। এক যুক্তি করলে কিতা অয়? ওই আর এক কাম করি। ওগুরে নানি, আমরা অনো রাখি লাই। কাম কাজ করলো, ইয়োও করলো, ইগুরে ইলা দোয়াই দিয়া কত দোয়াই দিবা। ডাক্তারর ভান্ডার খালি অইযিবো তার। অন থাকি গেলে গিয়াও আবার শুরু করি দিবো। শুরু করি দিবো। আর ডাক্তারর ভান্ডার খালি অইযিবো, ইয়ে তার বেমার কমতো না, বুঝছো নি? এক কাম করি, ওগুরে অনো রাখি লাই। রাখি দিলে আমরার লগে কাম কাজ করলো, আর দোয়াই দারু দিলাম অনো। আর বিড়ি সিগারেটও খাইতো পারলো না, আমরার লগে রইয়া। কিতা কও? ইটা বালা কথা কইছইন আপনে। ইগু তো এক বেউসি আর ও আইছে। বুঝেন, বুঝেন, ঝাড়ু দে। ইগু তো ঠিক মতো আয় না। ওগুরে ছাড়ি দিমু। ওই, ওই, একেবারে হাছা কইছো, একেবারে হাছা। এ রে, ও গো, তোমারে। ও যাও, ও যাও। ও কান্দালো, যাই, ও কান্দালো। ওই কি গো? বও, বও। বও, ধরো, ধরো। অনো বও। ওই আর হুনো। কিতা অইছে ডাক্তার সাব? কম বলি টান। কইমু, কইমু, চিন্তা করিও না। ইটা তেমন কিচ্ছু অইছে না। ওই আমার এক ফর্মুলা আনা লাগবো, বুঝছো নি? ও যাও, যাও। তো দেখলে দুখ লাগে, দুখ লাগে, কি আন্দাজর কষ্টে সংসার করিয়ার ডাক্তার সাব। বুজ পাইয়ার, আমি বুজ পাইয়ার, হুনো। তে এক কাম করো। আমার অনো রাখিলাও, বুঝছো নি? আমার অনো চেম্বারো থুইয়া যাও, অনো আমরা তার দেখভাল করবো আর উডন উডন দিয়ে ঝাড়ু উড়ু দিব, বুঝছো না? আমি দেখুন, দেখুন। ও যাও, আসি উঠতো না যে, ইলাখান আমি জীবনে দেখছি না। বুঝছি, বুঝছি, ওই, ইগু, ইটা তো বিড়ির নেশা, বিড়ির নেশা। ইটা রাত ঘুমাইয়া কি বাংলা বিড়ি টানে, কিতা গো? ওই, ওই। ইগু লগে লগে আমি জানিব। সারা রাইত দিন 24 ঘন্টা বিড়ি খাইতেও ধর, আমার এক জরা কথা হুনইন না। বুঝছি, বুঝছি। এক কাম করো, অনো থইয়া যাও গিয়া নিয়া, অনো রইবো আমরার অনো, আমরার অনো বিড়ি সিগারেট খাইতেও পারতো নায়। আর চাইয়া চিতিয়া রাখলাম, আর দোয়াই দারু যেটা লাগে দিলাম, বুঝছো নি? তারে ইকান না কইও, তারে কইও, হে ডাক্তার অই গেছে, আমি কই, বুঝছো নি? আচ্ছা, আপনার যেলাখান বালা অয়, আপনে ওরকমও করইন। আমার সুস্থ অইতো মানুষটা। বুজ পাইছি, বুজ পাইছি, হ্যাঁ নি? আচ্ছা, এক কাম করো, তুমি যাও, অনে যাও, অনে যাও। তুমি এক কাম করো, অন থাকি আরেক 100 উগু আনো, আরেক 100 আনো, তুলে লাগাইয়া দিও, হুশ জাগাতাম, যাও, হুশ জাগাতাম। ও হরুটা, হরুটা, হ্যাঁ, ওগু আনো, ওগু আনো, ওবায় আনো। ওবায় আনো। এক কাম করো না। শ্বাস লো, শ্বাস লো। দুইটা শ্বাস লো, দুইটা শ্বাস লো। দম বন্ধ করি শ্বাস লো। ও, হুশ জাগা তাই গো। ধরো, ধরো, নিয়ে তুই ধরো। হ্যাঁ। উঠ, উঠ। ওইটা হুনো। বিড়িআলা করো, বিড়িআলা। বিড়ি রগে রগে ঢুকি গেছে। এই, তুই না নিয়ে আম, পুরা মুলা আনছিস না, নিয়ে আনছিস, আমি তো বিড়ি ধরে রাখি। মুখ বন্ধ কর। মুখ বন্ধ কর। হুনো, এখান মাত হুনো, চাচা রে। আর ডাক্তার হিসাবে না, চাচা হিসাবে কইয়ার, বুঝছো নি? এখান মাত আছে না নি, মাইনষে যে কইন, বলে নয়া ডাক্তার থাকি পুরনা রুগী ভালা। জি, জি, জি। তুমি বেটা আইজ থাকি আমার অনো ডাক্তার তুমি। ও কিতা অইলো আবার? কান্দোস কিরে? এটা আমি তোরে কইলাম, তুই ডাক্তার অই গেছস আইজ থাকি। আমি বাদে তোর সিট মনে করলে অনো। তুই আইজ থাকি ডাক্তার রে বাবা। আমরার অনো থাকবে, ডাক্তারি করবে, বুঝছস নি? বাজির বড় আশা আছে, আমি ডাক্তার হইতাম। ও দেখ রে, ও বাবা। ডাক্তার হইতে তো আমার সম্পত্তি শেষ, কিন্তু পারবো না। আল্লাহ, সব রেডি সব। ওই যে, কান্দিও না, কান্দিও না, হুনো। না, আজকে থাকি তুমি ডাক্তার হইলা। ওই আচ্ছা, ওই যে রে বাবা। ওরা বউ রে বাবু। ওইছে, ওইছে, ওইছে বাবা, ওইছে, হুনো, হুনো, এক কাম করিও, কান্দিও না, হুনো, ইনো থাক বাবা। তোমার মুখখান ফুলা কালা মারো না, চাচা দুখান মাত মাতি, ওখান খেয়াল করি হুনো। ওই যা রে, ইনো থাকতে হইলে রে বাবা, আমার কিছু নিয়ম কানুন আছে, ওগুন মানিয়া চলা লাগবো। আর তুমি ডাক্তার আইজ থাকি আমরার লগে, না নি? ওই, তাইন যেলা ডাক্তার, আমি ওলা ডাক্তার, তুমি ওলা ডাক্তার। ওই মনি, এক কাম করো, ওই তারে কাপড় চোপড় দেও ডাক্তারি, দেও, বুঝছো নি? ওইটা। তুমি কিন্তু ওলা থাকবায়। এই বাক্কা বাজাই গেছে, টাকা নাই। হ্যাঁ? ও যাও। দেখছো ভাই, ভাই, ওকে চিনো না। তে রুগী কিলা ভালা হইতো, যাই। ও সারার মাঝে মাতুন ডাক্তার, ডাক্তার হইতে হইলে খালি যে দাওয়াই দি ভালা করা মানুষ ইলা নায়, কিছু হইছে, ও কোনো দাওয়াই ব্যবহার করা লাগে, বুঝছো? কিতা হইতো বুঝছো না? আরে, ডাক্তারের বউ এখন তুই যা। আমার খাবার দাবার তাতে। এই যে বউ, যাও, বউ, যাও। আর তুমিও ওবা দিও, ওবা দিও। তাতে একটা কাম করো। ওটা কি একদম দই খাওয়াই হয়ে যাবে। কপাল কইতো তারে, বিড়ি খাইয়াও অই ডাক্তার। এই রে হায়। মানুষে পড়িয়া, বারা দেশো পড়িয়া গিয়া এবো ডাক্তারি চান্স পায় না। আর আমি কি বিড়ি খাইলাম আর সিগারেট খাইলাম, এমন খাবার খাইলাম, ডাক্তার হই গেলাম, হ্যাঁ? তার হয়তো দেখি। আল্লাহ দিলে দেখি তা উঠি যায়। রুগী হয় না, এই যে ইঞ্জেকশন মারি দেখলাম না পারে নি। আল্লাহ রে, বিষাক্ত গন্ধ। সুন্দর আছে, সুন্দর আছে। স্যার, আইতাম নি? আইতাম নি, স্যার? ইয়া আল্লাহ মাবুদ। ইয়া আল্লাহ, স্যার হই গেলাম নি? আমারে কইরা নি, আইতাম স্যার। অয় স্যার, আপনারে তো কইয়ার। ও, ও, আচ্ছা, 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 যখন আমারে স্যার বলে, তাইলে আইও, আইও। কিতা হইছে, কিতা হইছে? আচ্ছা, অত উড়াতাড়া করি আইরা, কিতা ব্যাপার, কিতা হইছে? কও ছাই ভাঙ্গিয়া। স্যার, আমি পানি খাওয়াত লাগিয়া ফুকে ফুক খাইলাইছি। আমার তো খালি ভিতরে গিয়া গিয়া খালি খেতে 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 করে। আমারে বাঁচাইন, আমি এখন কিতা করতাম? কইন ছাই আমার উপায়টা। হায় রে হায়, খবিস রে, খবিস রে। আমি তো বিড়ি খাইছি, তুই ফুক খাইছস, কবিরা গুনা করছস। পয়লা তওবা কর, তে বাদে আমি অপারেশন করবো। ও কিতা কইন স্যার? ফুক খাইলে অপারেশন করা লাগবো নি? কোনো মতে ওষুধ ওষুধ খাওয়াইয়া, ফাইল নাই নি, কিচ্ছু খাওয়াইয়া ওগুতা মারার কোনো একটা ব্যবস্থা করো। খালি রেতে রেতে দের ভিতরে গিয়া গিয়া। আছে, আছে। বিভিন্ন পন্থা আছে। এখন তুমি যে উড়াতাড়া কররায়, আমি দিয়ার, ইমিডিয়েটলি কিচ্ছু দিয়ার। গুলামর পুয়ারে কিতা খাওয়াইতাম, হ্যাঁ? এমনে ফুক খাইয়া আইছে। আমি তো দেখছি লেপটিনো হারপিক না কিতা দেইন। ওটা খাওয়াই দেই। লেপটিন যদি পরিষ্কার হয়, অত গান্দা ওখান, তার পেট অবশ্যই পরিষ্কার অইবো। ও বা! আছে, ঔষধ আছে। না চিন্তা করো তুমি, আমি দিয়ার। আমি আসলো হারপিক। হারপিক কই? নিবো হইলে যা সিটি 100, 500 কই। সিটি 100, 500 কই? দিয়া। ডাক্তার আমি বুঝে নিবো না, আমি ডাক্তার। আছে, আছে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। লগে লগে শেষ। জাগাত সিটি 100 করিয়া শেষ। আ করো, আ করো, এত জানলো মুখে দিন। পানি উনি নাই নি ও স্যার? ওই বেটা, পানি দিলে ফুকে বুঝি তৈ দিবো নি? ফুকরে পানি দিলে তৈ দিবো। ফুক, পানি কোনো অসুবিধা করতো নায়। কোনো অসুবিধা নাই, মাত্র চাইর ফুটা, আল্লাহ, আল্লাহ, শেষ। ওরা চাইর খাইতো, আল্লাহ। কলিমা শাহাদাত, আশহাদু আল্লা ইলাহা, কোনো চিন্তা করতে না, ইল্লাল্লাহ। ও চাইর ফুটা, ও কি? ও ভাই, আমার কিতা করের। তা করবো, ফুক আমার করবো। কিতা করের। আমার কিতা করের। ও মা, এটা কিতা খাওয়াইছে রে আমারে? হ্যাঁ? আমার আত বড় জ্বলি যার। ও স্যার। ওরা কুচ্ছু না। স্যার, আমার কিতা করের, আমার ভাই। আমি কোনো যাইতাম? ও না, ফুক তো বেটা, ফুক মরের, ফুক মরতো, হ্যাঁ। কইলে কষ্ট দিবো। ফুক মরতো তে আমারই। ফুক মরতো আমারই, কইলজা তো জ্বলি যার, কইলজা তো জ্বলি যার আমার। আমার চিল্লাইস না, ফুক মরতে বেরা করবো। ও, আমার নাইও ছিঁড়িলার। ও স্যার, আমার নাইও ছিঁড়িলার। না, উঠ বেটা, উঠ। ফুক ও নাভি বক্ত গেছে, তোরা কি বাড়ি দিব? তুই যে চিল্লাইরে, তোর লাগি ভালো লাগে, এই কথা রে। হায় রে, হায় রে, আমার তোরে গলা ভাই, কেন দুইটা মালা বুঝছস নি? হায় রে, হায় রে, হায় রে, হায়। তোর গলা হুনি সাউন্ড হই গেছে। হায় রে, হায় রে, হায় রে, হায় রে। এই বেটা, কে রে? চিল্লাইও না, হুনো, হুনো, কিতা অইছে? ব্যাপার কি? হেই, হেই, কিতা অইছে? ই বেটায় অত চিকাচিকি করে কিতা, কিতা অইছে? না স্যার, তেমন কিছু না। তার ফুক অইছে, ফুক। আচ্ছা। আর ফুক আমার কইলে, আইছে ওরা ধরে যাও, খালি চিকার, ও কিতা হই গেছে? ও আমি, ও কিছু না, দেখলাম, ও সাথে দেখলাম হারপিক, ও ফুক মারার ওষুধ, ও কইলা, ও স্যার ওটা খাওয়াইছি। হে? ওগু চাইর ফুটা খাওয়াই দিছত নি? আল্লাহ, তুই যে ভাই আমারে জানে বাঁচাই দিছে, জানে বাঁচাই দিছে যে। ও চাচা, দেখছো নি কি কাণ্ড কাম করছে? ডাক্তারর ঘরর ডাক্তার, তোর বংশর কোনোগি ডাক্তার আছলা নি? হে? কিতা করছো, দুটাই খালি কি হারপিক খাওয়াই দিছে রে ভাই, জ্বালাই ফালাই দিছে। ও স্যার, স্যার, আপনে আমারে বাঁচাইন, আমার হকলতা ছিঁড়ি বিড়ি দিয়া যার গিয়া। আমারে কোন বাঘে ধরছিল, বড় ডাক্তারর গেছে আইছলাম স্যার, আমি শেষ। স্যার, আমারে বাঁচাইন, আমারে বাঁচাইন, আমি শেষ। চিন্তা করইন স্যার। আয় রে, আয় রে, আয় রে। কালকে আইয়া আজকে আমার থাকি অ্যাডভান্স হই গেছে। চিন্তা করইন, আপনে তো পুরানা ডাক্তার। ও স্যার, ও মানে ফুক খাইছে। এ বেটা, ফুক খাইছে। তোরে কে কইছে ওটা দাওয়াই খাওয়াইতে? আয় রে, আয় রে, হ্যাঁ? আয় রে। ও স্যার, দেখছি ওনো ফুকর ফটো, ফুক মরে, ও কইলাম তো ফুক যেমনে খাইছে, ফুক মরি যাইবো। তুমি তো জিগাইতায় আছলায় একবার স্যাররে। চিন্তা করতারায় নি, চিন্তা করতে তুলা পাইলে না। এক কাম করো, এখন, এখন কিতা করতাম? এখন তার কবর খুদো, কবর খুদো, তার কবর খুদো। আচ্ছা, আমার ওই বার হইছে, না স্যার? আমার বাড়ির খবর দাও। তোরা আমার বাড়ির খবর দাও। কুদাল, কুদাল, কুদাল তো, আমার বাড়ি। কোন তো? ইয়ে কর। এই, ও ডাক্তার সাহেব, ডাক্তার বাবু। চিন্তা করিও না। ডাক্তার বাবু, আমার ভিতর জ্বলি যায়। ভিতর জ্বলে, চিন্তা করিও না। অয়, ভিতর জ্বলি যায়। ওই, ওই, দই খাও, দই খাও, দই খাও। আয় রে ভাই। কাম করো। ও, খাও। এগুলো আনতে কিতা লাগে? হারামর হারাম কিতা করে বা? মাথা ওটা গরম করি ফালাইছে। ও, লও দেখি। ওটা, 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 ও, সত্যি গো ভাই। ও ভাই, হলো। ওই, এই। হাত তুমি কামড়, সুন্দর হাত হয়ে দাঁড়াও। এটা কিতা, ইনো এটা কিতা করতে? ফুক আনতাম, ওগুলো হেরে লাগে যায়। ফুক আর রইছে নি? ফুক রইছে, মানু আর কি আর বাবু ফুকর চিন্তা করে। ওইটা দই খাও, দই খাও। ও নেও। ধরো, আ করো তো, আ করো তো, আ করো তো। খাও। ও, তারা নি। আধা ঘন্টা বাদে এক চামচ, এক চামচ করে খাবাইও তুমি, বুঝছো নি? যাও, ওটা নিয়ে তো, ওটা নিয়ে। মাথা ওটা গরম করে নিছে। চিন্তা করে, আইজ কার মুখ দেখিয়া উঠছিলাম ঘুম থাকি, হ্যাঁ? আইজ যে কত বড় ভুল করছে। আর আমার মাথা ওটা গরম করে দিলো। আবার যাও। আধা ঘন্টা বাদে বাদে খাইও। বেটায় খাইতো নি? বেটায় হুশে আছে নি? হুশে আছে নি ভাইয়া? চিন্তা হচ্ছে না নি? ও নয়। মাথা ওটা গরম করে ফেলাই দিছে। চিন্তা হচ্ছে না নি? ওটা কোন ভরসায় তোর কাছে তো থইয়া যাইতাম? আর, ওই, তুই নয়া মানুষ, এটা আমার হইল না 1 হপ্তাহ। আর আইজ, ওই বাস। কিতা হইল নে যদি আমরা একটু পরে আইতাম? স্যার, আমারে গাইল্লাইন না, আমার কানি বহুত কমে গেছে, স্যার। কানি কমে গেছে, তো আমি কাজ করতে ঠিক করার চেষ্টা করছি না, তুই এটা খালি উল্টা উল্টা কররে। কইন স্যার, কিতা করতাম? আরে আর জিগাইয়া, আমরারে না জিগাইয়া তুমি খাওয়াটা কিছু দিও না। কোথাও তো লাখ বার লাল্লা নিবে যা খোদা করছেন, যদি সময় মতো আইতাম, হয়। বেটাকে মারি দিছিল। এখন আর কুন্তা অইতো নায়। ও আধা ঘন্টা বাদে বাদে ওটা খাওয়াইও আর এখন আপনি খাওয়াইও। চিন্তা করতারায় নি? ইগু কিতা খাওয়াইছো? বুঝ পাইছো নি? ইগু বিষ খাওয়াই দিছো বেটা, বিষ। এই হিসাবে তো উঠাও না, এই তো, লুকে তো, এখন ধরে ঠিক আছে। হারামর হারাম। আচ্ছা, হুনো। দরকারি মাত। ও ভাই, হুনো, খেয়াল করি হুনো, মন দিয়া হুনো। বাদে কইও না, কানে হুনছি না, নইলে কান খাউজানি বন্ধ করি হুনো, নইলে কান গুতাই দিমু, গুতাই দিমু। আগামী কাইল থাকি 1 হপ্তাহ আমি আইতাম নায়, আমি যাইতাম ট্রেনিংগো। বুঝছো নি? কান্দে, কি হলো? আমার ডাক্তারের দিন ভাই, তুই মানুষ আমাকে মারলি। স্যার, কইলাম না নি, পুরা আধ পাগল একটা ধরি আনছে কই থাকি। ও বেটা, তুমি ডাক্তারি করতায় না, তোমারে কইছি না, ও ম্যাডাম আছইন, দিদিমণি আছইন, তাইন করবা, বুঝছো নি? আর তুমি তো আমারে বুঝাইয়া কইয়া দেয়, উল্টা পাল্টা করিও না। উল্টা পাল্টা করিও না, যদি আইয়া হুনমু উল্টা পাল্টা করছো, নাকো ধরিয়া রে বাবা, ও বাকি না, আর উল্টা, নাক কাটি ফালাই দিমু, ও কই যাই। দিদিমণি যেখান কইন ওখান হুনিও। দিদিমণি যেখান কইন ওখান হুনিও খেয়াল করি। বুঝছো নি? আমি আইদা যাইয়া যাই, আইছিলাম ওখানর লাগি। আইয়া পয়লা কত বড় মার্ডার, চিন্তা করতারায় নি? আর হাফ মার্ডার করি দিছিল, করি দিছিল। অয় স্যার। তে আমি যাই গিয়া। আমি আইছি ওখান। দিদিমণি যেখান কইন ওখান হুনিও। কথায় কথায় কি উল্টা পাল্টা করলে কইলাম তো নাক কাটি ফালাই দিমু। খেয়াল থাকে জানি, খেয়াল থাকে জানি, আমার লাঠি খান বারে বারে মনে থুইয়া যাইছি। আচ্ছা, যাই। বও, বও, বইয়া খেয়াল করি একটু চাইয়া চিন্তিয়া করো, করিও ঝুনঝাট করি, আচ্ছা। গুডবাই, যাই তো। আচ্ছা। ও, আচ্ছা। ও না, ও না, বও। আয়। জানো আরাম নাই। আরে, শিকারি। আরে, ডাক্তার দেখাইয়া নেই গিয়া। আগে ডাক্তারের ওষুধটা খাইছিলাম, কমলো বিষ। বড় কাম অইছে। ডাক্তারটা তো বালা। যাই ডাক্তার দেখাইয়া নেই। এ ম্যাডাম, আপনি কিতা বিয়ে করছেন নি? কেনে, কিতা করতায় তুমি? না, করে বউ, খালি কাটকে বড় ধরবা, বড় লাইলা মানে। তোমার তো সাহস কম নায়। স্যার খালি, স্যার গতিকে জায়গা দিছইন তোমারে। আমি অইলে আমার চেম্বারর ধারে কাছে দিলাম না। ও ডাক্তার সাব, ডাক্তার সাব। কিতা হইছে? কিতা হইছে? বইন। বড় যন্ত্রণার মাঝে আছি। দাঁতর বিষে জানে কর আপনার দাঁত জুতাদি বাড়িয়া ফালাই দিতাম। আগে ও থুড়া কমলো বিষর দোয়াই নিয়া খাইছিলাম ডাক্তরর গেছ তনে, থুড়া কমছে। আর এখন আইলাম, দাঁত আনকই ডাক্তার দেখাই, আমি শান্তি পাইয়ার না। ওহো, দাঁত ফালাইতায় নি? ওহো, ম্যাডাম জুতা দেও, দুই বাড়ি দি চাইর-পাঁচটা ফালাই দেই। হেই বেটা, কিতা মাতো ইতা? ডাক্তার তো হইছে মানুষের সেবা করা, এগুলো জুতা দিয়া বাইরাইয়া দাঁত ফালাইতো। যাই আমি, আমি। না, না, বও। আমি একটা ওষুধ দিমু, খাওয়া মাত্র তোমার ইয়ে অই যিবো। দাঁত বেদনা কমি যিবো। ও, দাঁত ও। দাঁত হয়ে দিব, পড়া হয়ে দিব আরে। বাবা রে, তোমার তো, এ বাবা, দেখি আমার ডর করে, আমার আচ্ছা, ওদিকে হলো। এ, আমি তো শুনিও না। না, ওখানে ও, কমি যিবো। ওই হাওয়া টানে। পুরা আরাম পাইয়ার, মনে হয় ভালা অইযিমু। যা, যা, অইছে, ওখানে দিয়ে দাও। পয়সা? বাবা রে, বেটা তো আমার কাছে পয়সা নিছইন না, ডাক্তারটা বড়। না বাবা, তুমি মাতিও না, তুমি যাও গিয়া। ও মা, এই বেটা ডাক্তার ট্রেনিং করি কবে আইবা? আইবা, খুব তাড়াতাড়ি আইবা। ই চাচার দোয়াই তো বাবা দিছো 2 দিন। কমছে নি? ও রে গো, কমছে। ও মা, চাচা ভালা, বাড়ি আর যাইবো না। তে আর কুনো দোয়াই দিতায় নি? না, লাগতো না, ওটা খাইছো, এখন কমি যাইবো। আচ্ছা, তে ইয়ো করিও, ও খাতাত নাম আমার লেখি লাইও, স্যারে আমার খুব ভালা আছইন নি, আমি আরো বহুত দোয়াই নিছি, বুঝছো নি? আমি পয়সা সামনর দিন স্যার আইলে আমি তানরে দেখা করি দিব, বুঝছো না নি? আচ্ছা। আর ওতারে কিছু সামলাই রাখিও, ইতায় আমার ইজ্জত মারি লাইতরা। যা ভাই, যা ভাই। এ রে, তোমারে কইছি না, কথার মধ্যে মাততায় না। ই! স্যারে তোমারে যেলা দায়িত্ব দিছইন, আমারে অলা দায়িত্ব দিছইন। আমারও তো সম্মান আছে, আমিও তো স্যার ওখানো বলবো, বুঝলে না? স্যারে কিতা কইয়া গেছইন? স্যারে কইছইন না, আমার কথায় কথা হুনতায়, আমি যেটা কই ওটা করতায়। তুমি তো মনে করো আমার থাকি বড় ডাক্তার অই গেছো। আমার কথায় কথায় চলিও তুমি। হায় রে বন্ধু, তোর কবরো আইয়া, তোর কথা রাখিয়া আমি, তুই মরতে সময় কইছিলে, বন্ধু একলগে সিগারেট খাইয়া, আমার সিগারেটটা তুই খাইস, তোরটা খাইয়ার আমি দুইটা একলগে। হায় রে বন্ধু, একলগে কত সিগারেট খাইলাম। আইজ তুই মাটির তলে আর আমি উপরে, তোরগু খাইয়ার। ও তোর সিগারেট খাইয়া খাইয়া আমার খানি অইলো, আমারটা খাইলে আমার অইলো না, তো বেমার, কত বেমার তোর, সারা তোর সিগারেটো। এই কিতা ওটা? হে? চিন্তা করতরায় নি? খানির লাগি দম ফালাইতো পারের না। একবারে এক হিসাবে মরার ঘাট থাকি তারে বাঁচাইলাম। খানি উনি এখন থুরা কমা লাগাইছে। এর মাঝে তুই সিগারেট আতো লইলিছত। এর মাঝে এগু না, দুগু। ও বেটা, দুগু সিগারেট কি, বুঝলাম না, কিতা ব্যাপার? ও বা চাচা, আমার বন্ধু বসু মরার সময় আমার আতো আত রাখিয়া কইলো, "বন্ধু, যেলা একলগে সিগারেট খাইছি, অলা আমার সিগারেটটা তুই সারা জীবন খাইস।" অউ আমি, আমার ওটা আর ওটা আমার বন্ধুর, আমি একলগে দুগু খাই, ওটার লাগি আমার বেমার কমে না। চিন্তা করতরায় নি। ও বেটা, চিন্তা করতরায় নি, আন্দাজর গন্ধ করের। এই, ফালা, সিগারেট ফালা, সিগারেট ফালা, ফালা কইছি। আয়, আয়, চেম্বারো আয়, চল, তোরে কইছি, চেম্বারো মানুষ আইন, যদি হলো বেমারি মারি আইন, সবাই জানি আইয়া সহজ হতে। হ্যাঁ? তুই জানো না, আমরা এখন বেমারি আর একজন দেখাত গেছি, যদি আমরা দুইজন তো অন্য উপায় যে থাকছে না নি, ভোট দিতে না নি। আমরা চেম্বারো বেশি দিন লাস্টিং করতো না, যদি থাকে। খাবানি আছে, এখন তো, আচ্ছা, সিগারেট এগুলো জায়গা ঢুকুতে রাখি দিছে, চিন্তা হতো কুন রুগী আইবো, চিন্তা করইন চাইন। কুন রুগী আইবো? মানে যদি দেখো, তুই ডাক্তার বেটা, তুই ওনো বই আছস, সিগারেট খাইছস, চিন্তা করতরায় নি। আচ্ছা রে বাবা, আমি আর খাইতাম না। দেখিস, খবরদার, আতো লইস না সিগারেট। না করছি একদিন তোরে, বুলি সিগারেট খাইস না। ও, তা চাই বলছে, কদিন থাকি তুই সিগারেট খাইছস না, তোর চেহারা সুরতখান চাইয়া দেখিস আয়নার মাঝে, মানুর হালতো দেখা যাইছে। হেমা খানো, যা, যা, চিন্তা করতরায় নি। তার বউয়ে দিয়া দিছে দায়িত্বে, সুস্থ করতাম, আর লুকাই লুকাই সিগারেট খায়। সিগারেট খা, চিন্তা করতরায় নি। ও মাথায় কাম করে। আনে মাথায় কাম করে। ডাক্তার গেলে যাবে কি তুই? ডাক্তার তো হবে, আমি খাই। দেখরা নি স্যার, দেখরা নি। কিতা, কিতা আরম্ভ করছে? দেখো, ওই, দেখরা নি। কিতা, কিতা? হ্যাঁ? কিতা অইছে? চাচাজি। কিতা চাচাজি? তাহলে কোনটা উঠ? উঠ! চিন্তা করতরায় নি। ইতা শুধরাইতো নায়, ইতা শুধরাইতো নায়। চিন্তা করতরায় নি, চিন্তা করো, তুই সিগারেট কিতা লাগি খাইলে বেটা? সিগারেট খাইলে কিতা লাগি? তোরে যদি না করলাম তুই সিগারেট খাইতে না, হেদিনকো না তোরে দুগু খাবাত পাইলাম, তোরে না করলাম বুলি সিগারেট আতো লইস না। তোরে আমরা চাইলাম মানুর হালতো আনতাম, চিন্তা করো, বেমার আজার কমাইয়া, আর আইজ আবার তুই সিগারেট খাইলে, এর মাঝে চেম্বারর ভিতরে হামাইয়া খাইতে তুই, তুই আমার কথার দাম রাখলে নি, সাইডর নাম, হ্যাঁ? আমারে তুই সাইডর ইজ্জত রাখলে নি আমার? চিন্তা করতরায় নি গো। অয় স্যার, চিন্তা করতা নি। হেদিনও আপনে যেন গেছইন ট্রেনিংও, একজন আইছইন, অউ যেইন কোমর বেদনা লইয়া আইছলা। ওই আনছইন তান দাঁতো বেদনা। কয় জুতা দি বাইরাইয়া বুলে তান দাঁত ফালাইতো, চিন্তা করতা নি। চাচাজি, স্যার, এই বেটার দাঁত বেদনা করে, আমি এখন ঔষধ কিতা কই দেবেন, ঔষধ দেওয়া তুমি বকিছো, তাহলে বুলে জুতা দিয়া লাই তোর বেড়া ফেরা নাই, ওখান কইছ না। ওই, তোর জুতা দি বাইরাই দিতে তোর পারমিশন তোরে কে দিছে? হ্যাঁ, চিন্তা করতরায় নি। আচ্ছা, বেটা, থও। আর তুই সিগারেট কিতা লাগি খাইলে? সিগারেট খাইলে কেনে, তুই আমারে কওয়া লাগবো। আমি যদি না করলাম তোরে, তুই সিগারেট খাইতে না, দুগু সিগারেট খাইতে এই দিন বেটা, চিন্তা করতরায় নি। মানে যদি দেখো যে আমার আইডিয়া ধরবো নি, হ্যাঁ? আমি তোরে আমার চেম্বারো রাখছি মায়া করিয়া। তো তোর ভালার লাগি আমি তোরে চেম্বারো রাখলাম আর না করলাম তুই সিগারেট খাইতে না, তুইও কইলে খাইতে না। চিন্তা করো, এর মধ্যে আমার তুই চেম্বারো বইয়া সিগারেট খাইলে, তুই নিজে নিজরে কিতা ভাবস, কিতা ভাবস? আমার আইডিয়া তার সাইডর নাম রাখলে নি তুই? হ্যাঁ? চাচাজি, রাগ করলা কিতা লাগি, চিল্লাইন কিতা লাগি, তাহলে মাথায় লাগিয়া, আমি তো হেদিনকো আপনার কথার বাদে আমি আর খাওয়া দিলে সিগারেট। আমি এখন কসম আল্লাহ খাই না। কসম আল্লাহ খাই না। আমি আমার বন্ধু বসুর ওগু খাই। তার লগে কথাবার্তা মরার আগে, মরার ওয়াদা যখন, আমি ওয়াদা রাখিয়া তারটা খাই। আল্লাহর কথা বলবো আমি। আমি আমার সিগারেট খাই না। আমি দেখো খাই, বসুর ওগু খাইয়ার। হ্যাঁ? কিতা কইতে চাইরে তুই? তুই কিতা কইতে চাইরে বেটা? চিন্তা করো, বসুর ওগু খাইতে মানে কিতা? ই বেটা মরি গেছে, মরিয়া তার কবরর উপরে গাছ ফুটের। তুই তার সিগারেট কিলা খাইবে? তুই কিবা খাইছস না, ভালা কথা উঠে। বসুর সিগারেট আরেকখান কিবা আছে রে? তুইও তো তোর আত দি খাইছস না, তোর মুখ দি যায় না নি ধুমা, হ্যাঁ? না চাচা, আমারে যেটা ভালা লাগে তা হউক। আমি আমারটা ছাড়ি দিছি আপনার কথায়, কিন্তু আমি মরার কওল যেগু, এগু আমি ছাড়তে পারতাম নায়। আমি, হে মরার সময় আমার আতো আত রাখি কইছে, "বন্ধু, আমার সিগারেটটা তুই খাইস।" আমার এতে বা অইলো না অইলে আমি সিগারেট খাওয়া বন্ধ করতাম নায় তারটা, আমি আমারটা বাদ দিলাইছি। চিন্তা করতরায় নি, হ্যাঁ? তাইন মরার কওল ছাড়তে পারতা নায়, তাইন সিগারেট খাইতা, সিগারেট খাইতা। বার অ, বার অ, তুই আমার চেম্বার থাকি বার অ, আমার কাপড় চোপড় খুলিয়া রাখ, রাখ। খুল, খুল, খুল। ওই জন্য, ওই হায় রে বন্ধু, তোর দেওয়া আমার সারে যাচ্ছিল, তোর কথা আমি যাচ্ছি। ওই, ওই, তুমি সিগারেট খাইয়া মরি যাও রে বাবা। আর হুনো, বাড়িত তোমার বেগু আছে, তোমার ওগুরে কইও। ওই, নাও, নাও, তারা বুঝবো, তার দই, দই, সাফ করিও। বিড়িখোর, বিড়িখোর, যা, যা, খবরদার, আমার জানের কাছে আর কুনোদিন দেখি না জানি তোরে, যা, যা, তুই যা। আমার চিন্তা করতে পারবো, বন্ধু তোর কথা আমি রাখছি। ওই, ওই, ওখান কই যাও। ওরাও কম ছাড়ছে। ওই, টানিও না। ওখান খাইতে খাইতে তোর ভিতরে যক্ষ্মা অই গেছে মনে হয়। ও মোটামুটি এক লাইনো ভালা আনছিলাম খালি। লাইনো ভরতে না ভরতে দেখছো নি হারা করার। তুই কি মনে হয় মূল্যটা কি সিগারেট খাওয়া বাদ দিছে না? হ্যাঁ? লুকাই লুকাই খাইছে, লুকাই লুকাই খাইছে। আমি আতে নাতে ধরি দিতাম। আমি তো অই গেছি। আমার বাদে প্রত্যেক দিন ঘরর ভিতরে। সেজন্য বন্ধ করি দেখি। আমি ঘুরিয়া মনে থাকবো। এর লাগি কাজ অতদিন অইছে, খানিও কমের না। কমের না, কমের না। ও কত বেলা বেলা গয়গা অইলাম। চিন্তা করতরায় নি। গয়গা অইলে মাথা গরম করি দিছে।